676 channel ngailu a, group member jouse. Ye, amasa. Tua hi Motbung a Boimang ve a kache diu tan. Chapang ho themkhat toh, kachate toh, kajinu toh. Chi Lamboi Neng. Lamboi Neng, say hi. Lamboi Neng jong hung ding na. Chule kajinu. Chule kachanu Lenpen nu. Lang hi. Sung langa mi ijat tou ham? Boimang ve a kahung che diu ta e. Ka mi le mi dinga chu bongpi mai. Na so yo na mai chu. Bongpi mai. Tua hi che ding kahi tauvin, kahung kipat doh diu. Kalhun chan ding, kan kap jou lou ding hin, lam kajot pen hong hin. Kan kap lou ding tan, tua kahung kipat doh diu, chutiang. Kalhun lang teng le kimuto jou lang teng jong le. Achaina gei a ana ve kit ding kiti ve. Hei, phat masanga na sei sei u. Boimang te na lhung tauve. Chi Boimang, hei, Boimang. School na kai nalai mo? Ha? Lang ve tong o. Jahin na, exam ka chai ta, jahin he wa kit ni. Class ijat hita o? KG. KG 2. Aphai, aphai. Tuni na, nang di, birthday cake na. Birthday cake jong ma. Von jong kan chohpeh u he. Na kipah am? Lang khat veve ta. Na kipah am? Ahile hin ladoh hon ta. Chabi, chabi, ken ladoh. Na hong o, ken ladoh. Ha? Boimang chu tuni hi na namin. Tua hi von jong hin na. Von jong akichoh in. Achu teng le birthday cake. Von plastic jong chu ladoh di. Ange. A insunga me. He ha. Boimang ten hitan. Chan di ham ti. Salam. Hung tao, hung tao. Acha. Room khat lang na pin tam. Adi. Tua bu chu kahet hi. Ngo Boimang langa. Ai, ham khat kitu lou le kit di hian na. Chipa chu. Khai Boimang chi. Chi kite masat pen ta. Anu, um ta sei sia. Boimang lang ding te khat ve. Lang ding ta. Chipa khat ve ya ji pe te khat ve. Lamboi Neng ga ji pe ta. Chule songkhol lum. Alum pa hi 500 man na. Ha. Boimang hitan. As kitu bep sewa chula chi chu na. Na dei nam chong chong. Jingkah ni lhana ding na chi pa chu. Khai. Toka tua hi chi tu hin, hin sut nin nang. Chi tu. Kol ho dukan chu chi pa na. Chi pa he. Chu he. Ati, ati tu ni e. Ni mam boy na. Ipi bol pe ni lo but na. Na. Akyang le na. Akyang le na le. Na dei nam bu. Na he ti chu lo ga be. Din le le do. Tham tang. Amu lang chu tham le chen ye. Ki chong yam. Chu chu ti sa na. H&M te. Boimang chi kha ga su ta. Ga su nin nang chi pa ni ki a de. Ma lu le na chu. Ni Boimang. Pu jam sa ta kilo. Min in ke le che che no a ke ni che che. Lei lang lang chu chim pha na ka la. Chim a ha. A chu. Ken la na phi chim go chim a chim a. Di sa chu a pi na. A lian ha pha. A wan val ja na phi na. Wow, T-shirt jong nei tan. Ti be ti be hi lo na. Kha jong che su thi la te Boimang. Kha be bon che ke chu kap ding ai ve. A dang in pi ma. Kawo, nga kum. Chibai bol hu tin hung dan ka kipa. Hung dan te pa. Van apu. Nachate van pha an hung le. Nunga, nunga te ni ding. Mi ama ni ding. Ipi, ipi koma chi di chu. Cho he len lo hai ha. Na. He nge. Chi jacket ta ta. Van nge ipi ko sin si ama ki mu lo wa si a he chu chom lo. Kitu che jeng chu. Na. Toka, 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 su lo lai di cho. Ai hoi. Sipai, lukhu kan chem pi go de. Khat, hau go le kama na pu hi kipui ta, na pu ta lo, kilo hi ta. Ane kisin sa na pu hi jeng. Ka pu di van tha ka mu he. Ni kilo pu lo cho la ma na lo. Kilo mo mo ha pu. Mu ane es kisan jong la kilo. Ako bebe. Akilom vale. Or wa kin ne ngen hi. Akichai. Tu chunga Boimang hin songkhol tampi ahin sang tan na. Hicho hi mi tamtah in kithopi na ahi in na. Tamtah tah hi hijongle ngailutna jal a themkhat ahin pe khom le ama jong hi. Adeh deh a Kikim K Muljol ahi in, ama hin avon jouse hi ahin pudoh peh hin na. Tutu a hi Kikim hi le Delhi a ama hin ama jong ana tohna vang phan tin, Boimang jong kipah lheh jeng e, chong songkhol T-shirt chuteng le chong hin jacket chuteng le toka khat jong na, kala peh uvin, songkhol lum khat jong kala peh uvin. Cho cheng chu hin ama na ngailutna jal vang ahin kithopi na, ama jong kipa thu khat asei deh he, ama vang a houlim kha lou hi nalai in hi, hi jeng jongle. Ka kipa e hin. Tu, tuni a kivon ho hin an thot ho. Na chunga kipa thu ahin sei na. Ama jong dam sen sen tin kum hei man jong lum ding ahitan. Nop ding ahitan, tua pat na hi. Ama jong songkhol na ho jal a ana ahitai. Boimang kipa me. Boimang kum ijat hitam. Kum gup. Kum sagi na. 7 years, Boimang kum 7 hita e. Ama vang hi athup thel thul jeng e. Lam sap te te na hile acha jong le alunga lung man. Ol ol in sap dol dol in tang kalung ham ji a. Tuni lha birthday na man dita chula na. Na. As keng muja jong. Atha bet kit na. Na dei nam keng muja. As, keng muja jong sang kit te. Kei tabang bang ahe ama jong ha, avom e. Kei sun he. Kiti kati hati ni tati na. Ball boot khat jong asan, muja jong asan. Tu chunga hi sports ahung kibol kit teng ama hi. Boi lou deh ta. Boi lou deh hitai, hol thum ta lou ding, loi ho jong aman ta lou ding. Aman kum hei jou jou le sports ahung kipat pat cho hi ahin kilah doh deh hitai. Kum thah le kum lui kah a, kum thah kho ho mat kit ham. Ni boi thim hoi lang ge hoi. An ko ma. Boi khat jong ka ne a, sidi e ta. Na boot a lui pa se ta. Ai la thah na nei ta se la ti a. Hoi dan dan. Ka hoi ta. Che thah be na ya na, kikao lou ta na. Tua chu. A u te ni sa ngai sa ngai ta. Na pa thi a chu hoi va ki le ki na. Che he, ma ding boot. Boimang he, ei ti a. Football boot he. Tingna kan tu pui hin. Kai mi len, ka chidang le, ka chanu cho choi na, chu robot, robot bel. Le kha hello te la ma ko, robot ki su ji. Iti tham jong le chat ji ta lou ho hi na. Boimang tu chunga na. Che sang khat hi aval in na. Adang se se hi mi atam jo hin von na cho de he. Ti ho a hi asei ji uva, chu von mong mong ti na chu von ho an kicho a hi le. Sang khat ham hi aval in, hiche aman, kum hei sunga kimanchah na ding le, New Year sunga na, ni khat khat a som khat som ni aman jong na chan aman khop se di hi, ahi tan. Hiche pi doh na khan nei di tai. Yo, Boimang. Kum hei sunga na, neh thei na kicho ding a chu teng le. Ka ga gel a, le ka sei lha thei ji he. Nom tah na kimanchah ding. Na he nam. Neh thei jong vel vel a na kicho jeng ding na. New Year sung teng le na. Vel vel a na kicho jong le bei lou lai ding na. Na neh khop set di hi na. Chi hi, min nan pe hin, a chuteng le min a pe hi vang a hi. Sum a pe lou ding von a cho ding sei atam je na chu na. Sum hi jan hi hung val kha ahi ta na. Hi jan hi nang neh thei na kicho di hi tai. Oh. Na kipa nam. Ka kipah e, heno te ho, hepa te ho, tita. Ka kipah e, heno te ho, hepa te ho. Ama jong kipa thu ahin seitan, ahi. Kicheh behseh lou lai hi jeh in na, tamtah seida sah tau tin ama hi. Tua sum jong pedohna ahin kinei tan, achuteng le abon hi. Tu chunga chu, phatecha chu ki khat dih lou hi. Condition dungjuiya chu, mo a som khat som ni ga kiti hin. Som khat som ni a chu, in don khom vale hijat chung hi thu hi bou in na. Birthday cake, chuteng le boot na. Songkhol jacket, toka kiti ho ahin kicho a le. Hijat chung valdoh kha hin tua valdoh chu ama dinga chu. Kimanchahna khamset hung hi doh tan. Atam lou vang a chun. Pedohna kahin nei tai. Tu chunga chu, a inkote hin, achuteng le, khosung mi hin, hiche tabang hi, langkhat a sei dinga chu, asopi unau jong doh ngai hin. Kahin doh louna chu hi a le keima personal tah kahin pohdoh hin. Pohnatna jal a chu ama hin, som khat som ni ti bou hin na. Ati na chu thupi tah a jong kiviral sah behseh lou hi na chu lhom jong lhom dih hin. Aban teng le, tuni le kithopina hung lut ho tabang hi. Kingailutna jal u hin na khat jong hung boi ten ti a kithokhom kit diu hi ti a chu tipna kahin nei kit e. Atoka ang kiga kote. Ana toka lu si neo gama cha to khat cha jong achen thei lou, achen a la ka aban lui e gama. Tunia ka ga seidoh nom chu le api hin atute hi angailu mong mong e ti hi. Akihedoh in na. Mun danga, school mi chu min kaisah ding ati a jong le ama hin. Atute ngailu jeh na hi jolel sasa hi. Aban jong, hiti a hi. Angailutna jal a hi lel lheh jong le hiti a hi. Akisin jeng hin na api chunga, kipa thu akisei e. Ama jong hi. Themkhat beh nasei nom lou nu. Ipi jong kasei ding ham, ka kipah e, ka naote, hin lungset jouse vangpha uvin. Api hin, atute ngailutna hi, ngailutna nu le pa sanga jong na. Angailutna hi sang jo hi tu gei a hi. Boimang jong hi mi vangpha tah hin apite ngailut mong mong achang in. Nom jong asa in. Ama hi. Ti a hi, mong chetna kitung le ji hin. Mi banga mi lip da jong hi hi. Aneo a pat na, ama hi angui jat, amimo jat hin na. Api hin hiti a hi asin jeng hi, apum sin jeng hi. Tuni ka kithonpi ho chu. Lamjon Lhing. Chu. Jon Lhing ho, amasapen nu ho kei chanu lenpen Jon Lhing hin na. Ban khu hin le, kei ka naopa cha na, ka naopa cha hin. Lamboi Niang hi kinin amani khu amin hon. Amin lo hon ka khat hi. Ka mi len chi le ka jinu. Ka jinu min hi le Vava hi. Amel hoi, amel hoi hi kinin. Yo, Boima. Boima. Nang kan ham. Tuni ka chena va hi kihon. Ka pu ta sang va na. Boimang in. Puri hi i khilai kit u hi. Puri to cha nasa ta. Kei suma ni ka khilai. Tua Boimang pen pi hi. Alen pen hi tai. Nang second na na. Namin chu ipi tai. Iya, Mai Kim. Ama jong hi. Alen pen nu ya hi, amel jong ha hoi dan dan hi ta kati. Nung nunga pan pan na. Ama min hi le. Ipi tai. Ti nu hin na ama alen pen hi. Amani hin. Tu tu a school kai na lai hon hin. Amani jong hi. Nu le pa dinmun, pi le pu dinmun a hi ding hon hin na lungset um tah hon e. Amani jong hi ni khat le hoi lang lang gam chom chi hon di hin. Api na hi kho. Te na hi alim hon. Kan la hin na. Chuti le. Tuni a ka la lo di hin. Lunghel jong min tin. Ni khat le hin vet nom diu hin na. Gam chom ana chi hon teng jong le. Lang han nan gel kho hon de he. Sum jong nan thot ji de. Kei jong nin thot ji de he. Chuti le ni khom diu ba de man khom diu he. Ai, mi dang mam ka ti le. Ama ho thum bou tai. E, chona. E. Bem jong um lou, bem jong um lou. Khai min jong um lou. Mi thum na. Na u chun iti la thum de ti jong. One, two, three, four, five, six. Thum la thum lou lai hin na, anam leo phal he jong de hin. Chapang hi mi gup hin. Tua alen pen teni natong thei behseh jong lou hon lou lai na. Amani hi. U cha ho hi, ama ho u cha ho hi na kikim lou jeh in kho di pu na, amu cheng cheng. Kan mo kap kap jeng. Amani jong khu, chapang teni jong khu. Gam chom hung chi di hin, langa to amani jong khu. Gam chom chi ding hon in pha khat teng le, alim ho jong kin kap thei lou ding china bana. Tuni a um lou teni jong hi, um lou te ho thum jong hi. Tuni vang, kimu te le kilom hin na hi jong le. Ni ni het thim hin na. Jong chu Boimang ten hin. Anom lheh jeng in. Amun hi, Motbung sahlang thum jang hin na. Tila chu, apa thi masanga, apu thi masanga chu lai hi. Ainu jong hi len e hin, tua hi, tua vang hi, kiphet jong kiphet jep ta. Ama lang sisi jong ha phet ta e. Tuni chi chapang ho sisi jong hi, kei kipui hin na. Ka chate. Tung tun kilo he nuksa thei dan dan che. Lang sisi jong, chen Boima te en. A side langa kan kap hen. Lelen chu, you are following me. Ngo sahlang a lhan ga ve te. Ngo Boimang. Na pa lhan ga ve te. Khat ve. Lim ni kila de. Pa lhan ham. Hi lang han tua hi Boimang apa lhan na. Khat ve ka ga chi diu hin na. Ai. Na pa lhan na chi kha Boimang. Ka pu thia bo ka chi kha. Adang am chi kha ta lo. Lang a hi, chung lang a hi ka chi to pe hin. Na chi lo ta to na Boimang. Na pa na ngai yam. Na pu jong na ngai yam. Na pu chu na lungsi na. Che ki nung te. Chong hin tha na. A chung lang khang chi to diu hin. Tua hoi lang ka chi gu ham te le Boimang. Apa lhan le, apu lhan. Ka ga vet lha diu hin. Boimang, pha sia na chi lo ham nang. Ka pu thia bo chu ka chi. Pu ni chi na. Jan teng birthday mang khom te. Jan teng birthday mang khom te. As Boimang ke ho hi. Ka pui diu ta la. Chuteng la Boimang na pa hi pastor ni hi lo. Na pa jong pastor, an pu hi. Thumjang a hi. Mi pha ta, mi sei ngai ta. Ai na hi na pa jong khosunga jong mi na sin thei mong mong khat. Mi hi dan he. Tuni Boimang in, but, kicho ho jong na. An kisi tan. Tua hi lhan lang ka hung kal u hi. Guys, let's see. Na lunghel ji am Boimang? Na pa chu hoi tan hen manam? Na pa thi a chu nang na sen na lai chu na. Ka gel gel le. Nang na pot ya, nang na pot ya. Na pa thi masang a chu kei jong langa hi na. Lhan na hi. He khat ve ka, ka chi kha chu. Na pa thi jo va jong chu. A gam jong chu nom e. Lelen chung le lam. Tuni che si si chu ka chi po vin tua ba Boimang to. Kei to lelen chung ka hi vin. Gamla lang pe, sa lang pe, khuna lang pe hin na, guys. Ais. Gamla mong mong ni. A ji jang sak pui. Tua ka thum diu tan na. Na, gam jong chu nop dan chu guys, ve u. Wow. Nu jang pe ta na. Kong kipat na. Wow, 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 wow. Chi he. Boimang pa. A lhan he chi. Chi, chi, chi. Nang pa lhan, na pa lhan na he lo tam? Chi he Boimang pa lhan. Ngailut lumsong. John bung 5 chang 24. Ha Bible chang kipe na Pastor Lunpao Haokip na. GTH Bimin. Ama thi hem. Pa lhan chu. A chung pa, a ve u ti. A chung pa na pu lhan kit chu na. Okay, na pu lhan jong ka ve kit u te. Ni a ni o ma. Ni a. Hoi chi pa ham? Chi hi. Chi ham? Chi hi Boimang a pu lhan kit ne. Boimang pu, a pu lhan. Chi ho a pu ngailut nan nan chu lhan ho jong a su theng pi in na. Tabang a, chapang in jong. A pu ngailut he, a su mi lo he. A lhun lhun a chan net dan tia. A thi pai jeng he. Ama hi ngailut he jing na, Pu Thangkhai Haokip, a pen ni 1965. A thi ni 30/9/2025. Tukum ama a chu thi he 9 September lha sung chu hi di dan he. September lha sunga chu thi anai cha bu hina lai. Ha? Mi adang chu la, mi adang jong thi din. Ve bo. Thi nung hijong le kingailutna chu adai pui tina hi hin na. Tuni a hin a sa diu a, a pu hi, a lhan hi an su theng pe hin na, ama hin, a net ding neo kha jong nom lo lhan sung hi jing vang a chu, ngailutna kiti hi aum jing e, ti hi a vetsah hi, ama hin a pu hi lunga lungset hin. Na pu in gari ho na chopi ji lo Boimang? Na chopi ji na. Na ngai lam na pu? Tulai vang he, thinung kilungset sang kingailut sang in hi, hin laidam sung kingailut hi apha joi ti hi. Ama a konin amudoh thei kihilna thei tah aum in na, guys. Anop mo lheh jing e. Apu hi, apu le pan ada lhahsan ta jong le. Ama hi chapang phatah, chapang sei ngai tah jong hin. Kei ga het danin jong ka pachat in. Ama vang hi mi banga kam fel lou hin, chat fel lou hin na. Ning je ju jeng, lungmon mon um jeng tina. Ana chu hi di pun. Hivang chu mi chat man ti di dan he. Avel in ga kisei kit hen ong. Achuti, avel in ga kisei kit te le chi Thumjang na. A khuna lang hin. Thumjang lhan mol a hin. Thumjang hoilai mem ti ale, ne khat Motbung khosa lang pe ahin na. Lampi jong chu tute din. Chi theina chu hivang, nom va nom behseh pun. Tuni keiho jong he nasa diuva, visiting a hi. Kahung u hin, chuteng le sopi loi le gol hin, u le nao hin, jong na. Nahon cheng khat cheng ni hin dong hih leu chun tuni a hi keihon ipi kabol ko diu ham na, ahia chu, het mi hen nang het lou mi hi jong le, loi le pai hi hen nang hi hi jong le, ga kithu khom va, mi khat chapang khat, kum hei di kuna, kipana, ahilou le, iga kipa sah khom hina, hicho hi eiho dinga thilpha hin, thilpha hin chung chuna jong vang kihol hiuvin na. Ma hin nu, apa, apu hi umlou hitan. Ucha vang chu henge atam nau ve gup lang hi ve. Gup lang chu hina ven hivang natong thei jong umlou lai. Sum lo thei jong umlou lai. Tu dinmun di di a hi. A u teni hi upai umlou hitan tin amani jong gam chu ma hung chi mai thei hin. Ahinla, hichi lang chu kia sei da tan tin, amani jong vang phan tin, chuteng le eiho jong hi, adam cheng jong hi, kingailut va. Hiti tabanga kithu khom, hiti teng le 10, 20 vang hi sep khom jiu tin na. Nang kati pui, kei kati pui na, kithu khom jiu te tina chu hin. Tunia Boimang jong apu lhan hi theng san in na, punsi, mi banga punsi jong aman jong hi di hi. Hot mong mong a hi. Aphet ni ma, apu ngailutna jal a hi, ama hin an su theng pi hin na. Chapang phatah hi, ama hi. Lungset set um jing e, lainat nat um jing e, hinkho vang hi imacha ahi pui ti hi hin na. Idam sung pet be a hi kingailutna ngai e, ti hi. Ahi e. Hi guys. Alhan mol hi gamla mong mong tabang hin na. Mun dang ai chi a le gamla tabang bang ho hi. Hiti alhan mol jong um behseh pun. Ahoi a, ahoi hi nge. Ga kisei le agam jong hi sapte gam hi jing. Hoi. Napa toh napu hoi chin ngai am Boimang? Oh. Kapu. Apu hi ngai jo ding ka tahsan in aji chu. Boimang hi apa hi ana het behseh lou hitan na. Asen lai ma hin. Apu vang hi ipi dinga ngai jo ham tia le, chapang in mi khat ahet nga chu ngai hin. Apu hi apa sanga, apa hi athi masat jeh na chu, apu hi phat sot pi hi Boimang te ho toh hin adam lai sunga leng khom hin athi chan e ati na hi. Apu hi aha ngai jo hi, ti chu, chi lai kikah chu hi thim lou ho dinga kan sei hi. Lhan a pat a kache suh diu tan Boimang in jong. Lhalel he in apu lhan deh deh chu. Hijong le. Keiho jong hi Kangpokpi langa kile diu kahi uvin na. Tua hi kang suh kit diu tai. Khosung kakile lut kit tauvin lhan a pat a. Tua hi keiho jong kam sot behseh lou diu tan. Kong che di. Lang kan jot pai pai mai thei u tai. Kimuto nau hi la tua ai kikhen na. Kipa me dam se se vin. Singapore ha Malaysia ha na chi a la chun la kimuto ta pon tin. Ipi hele tuni hi kimuto nau nang dinga achaina mai thei. Okay. Tua hi kong kipat doh diu hitai. Boimang ha, achaina dinga salam khat vei bol ding ahi na, Boimang. Lekha simin sim to. Na nop nam? Ni khat teng le sap nahung hi ding na. Tua hi, Boimang te na kona hi, in lang kan jot diu tai. Na kap mong mong te te. Che, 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 che.